Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, paima itangar hita ambilan partonggoan bani minggu on, martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan Jahowa, Tuhan Naibata Bapa nami, na mambere hosah hagoluhan bannami, mambaen boi hanami sehat jorgit das bani panorang on, boi mangkorjahon sagala horja nami, boi mamolus bage-bage ni pardalanan ni goluh. Janah sihol hanami tongon marparsaoran pakon ni Ham bani panorang on, manangihon Ham marhitei hata-Mu, mamuji pakon pasangapkon Ham. Paruhuri Ham hanami Bapa ase boi tongon gabe galangan nami ma tongon hu Bamu ibadah nami bani panorang on. Ibagas Jesus Kristus jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Hata ni Naibata ambilan banta bani partonggoanta ibagas minggu on, ai ma humbani buku Podah bindu 22, ayat 22 das hubani ayat 29. Podah bindu 22 ayat 22 das hubani ayat 29, nini sonon: Ulang ma rampas halak na masombuh, halani masombuh ia. Anjaha ulang ma odoh-odoh halak na madoyuk i paruhuman. Ai Jahowa do siparlulu bani sidea, anjaha Ia do na mambuat hosah ni sibuat hosah ni sidea. Ulang ma ra ho marhuan-huan pakon halak sipanringis, anjaha ulang ma saorhon dirimu bani halak pargila-gila. Ase ulang gabe hasomalan ho bani parlaho ni sidea, anjaha itaon ho siding bani dirimu. Ulang ma ra ho gabe halak sipanjamini, na ra mananggung pasal utang-utang. Ai anggo seng dong panggalarmu, podomanmu ai ma holi ibuat humbam. Ulang ma paoso batu parbalokan, na dob pinasuk ni ompungmu hinan ijia. Halak na pongkut bani horjani, boi do marhorja ia i lobei ni raja-raja, seng bani halak na malumat ia marugas. Ai ma dasni. Syalom ma hubanta haganupan. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, buku Podah marisi podah na singkat, na padat, mudah dimengerti, mudah diingat, dan mudah juga dilakukan. Boi sobuton marguna botul gabe petunjuk-petunjuk na bijak pasal sonaha manggoluh marhasomankon hauhuron ampakon ni hapentaran. Domma dokah buku Podah on isuratkon. Bahkan i jaman ni Israel kuna do isuratkon buku Podah on. Tapi anggo ipardiatei hita, iparlajari hita pesanni, totap do relevan sepanjang masa age das hubani jaman modern nuan on. Anggo iparlajari hita, ihagoluhkon hita isini, boi do mambaen hita bijaksana anjaha maruhur mandalani goluh on. Janah pesan-pesan na ibagas buku Podah on berpijak pada kebenaran universal, suatu pengajaran na humbani bapa, na humbani guru, na berupa nasehat pakon aturan-aturan, na boi idah hita adong ibagas perlawanan antara benar dan jahat, tapi mangajarhon cara hidup yang baik i tonga-tonga ni ganupan pargoluhanta. Ase anggo ihorjahon hita haganupan podah-podah ai ibagas na jingis, boi do mambaen goluhta teratur, mambaen goluhta dear, mambaen goluhta semakin bijaksana anjaha maruhur ibagas haganupan pardalanan ni goluh i tonga-tonga ni dunia on. Bahkan mampu mendewasakan hita i tonga-tonga ni ganupan pardalanan ni goluhta. Nah, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan on adong piga-piga podah pakon nasehat-nasehat penting na ipodahkon menjadi nasehat hubanta on tanpa terkecuali, age hubani halak na marpangkat, age hubani halak na memiliki kekuatan, atap hubani halak na memiliki pengetahuan, ronsi age hubani halak na lang memiliki pengetahuan pe. Artini hubani haganup jolma do on berlaku ibagas haganupan pargoluhanta. Nah, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, anggo idah hita das bani panorang sonari on, apalagi i tonga-tonga ni masa pandemi on, bahat do goluh na terjadi eksploitasi. Bahat do halak na mangindo keadilan, halani bahat na lang berlaku adil i tonga-tonga ni pardalanan ni goluh on. Mase, bahat do halak na marampas hak-hak ni na etek, masyarakat kecil, na matua, kaum marginal, pakon na legan ai. Aturan das hubani sidea namin bantuan-bantuan sosial humbani pamarentah, tapi rado homa lang das. Ai ma na terjadi age i tonga-tonga ni situasi pandemi, kesulitan-kesulitan bani panorang on. Ternyata i tonga-tonga ni bani panorang ai pe do mamasa na sonai ai. Anjaha bani panorang on pe ipagolpa do homa hubanta haganupan, ase ulang mameras halak na galek, halak na kecil, atap pe halak na matua. Nah, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, lang pe ita ahai, penyerobotan tanah, korupsi, nepotisme, pakon na legan-na legan. Bahat do mamasa i tonga-tonga ni haganupan pargoluhanta nuan on. Hape hukum pe lang homa ni mampu menyelesaikan perkara on, halani hukum pe boi do ibayar laho membuat sada keputusan. Boi do iboli hukum. Ase pori bahat pe jolma berjuang untuk mempertahankan keadilan, boi do lang terjadi keadilan ai. Halani domma ibayar hukum ai laho mementingkan kepentingan pribadi. Ase lang jarang hita ganupan bani panorang on, keadilan hukum lalap buntu, lang terselesaihon. Ambilan on menjadi sada kritik na bagas, na tangkas hubanta haganupan. Tanpa terkecuali mangkatahon, ulang marampas na masombuh, halani sombuh ia. Ulang maodoh-odoh na madoyuk i paruhuman, halani doyuk ia. Halak na masombuh, halak na madoyuk, sedo sirampason. Tapi ai ma sihaholongan ibagas haganup pargoluhanta. Bani 5 Musa 15 ayat 4 ihatahon, ulang adong na musil i tonga-tonga ni bangsangku, nini Naibata Jahowa. Sonaha do si ulang adong na musil i tonga-tonga ni bangsa ni Naibata? Na berarti maningon manggoluh ma hita marsiurupan. Jangan menganggap mereka menjadi beban, jangan menganggap mereka menjadi sampah. Tetapi inilah kesempatan yang diberikan Tuhan kepada kita untuk menolong mereka ase ulang gabe sombuh atap pe musil sidea. Halani ai ulang adong na marampas hak-hak ni sidea. Itu adalah berbahaya. Bahkan ihatahon, itu adalah suatu kejahatan bila dilakukan i tonga-tonga ni ganupan pargoluhanta. Ayat 22 ihatahon, Jahowa do siparlulu bani sidea. Jahowa do na mambuat hosah ni sidea. Tuhan Allah yang menjadi lawan bagi pemeras kepada halak na masombuh pakon na musil. Halani ai hita ganupan, barani pe hita mameras, barani pe hita mambuat bagian ni halak na masombuh, barani pe hita mambuat bagian ni halak na etek. Karena apa dikatakan itu adalah suatu kejahatan i tonga-tonga ni ganup goluhta on? Mungkin sadokah ni on lang ihapoh hita itu suatu kejahatan, tapi ini adalah suatu kejahatan ibagas haganupan pargoluhanta. Mase terjadi ai? Halani adong na mongkus, adong na serakah, gila duit, lang perduli bani halak na legan. Hape anggo ibasa hita bani Lukas 12 ayat 20, das hubani ayat 21, ambilan minggu bani minggu on. Pori adong pe halak na patumpu-tumpu, na pagugun-gugunkon artani, anggo roh ma Naibata mangkatahon, borngin on, buaton ma hosahmu, aha ma guna ni haganupan na pinatumpu ai? Aha ma guna ni haganupan na iperjuangkon ai? Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta. Na porlu hape i tonga-tonga ni ganupan pargoluhanta, mari lakukan yang terbaik bani halak na legan. Poda 19:17 ihatahon, anggo bere hita na madear, doskon na papinjamkon bani Jahowa do ai. Nini, na papinjamkon bani Jahowa do halak na maridop ni uhur bani halak na masombuh. Matius 25 ayat 40 ihatahon, mambahen hubani na madear hubani na etek-etek, doskon na mambahen na madear hubani Jahowa do ai. Ketika kita melakukan hal yang terbaik buat orang kecil, halak na musil, berarti kita sudah menghormati dan mengasihi Tuhan. Ai ma ihatahon. Halani ai pesan ma on hubanta, ase ulang marguru-guru dalam hal ai. Itu adalah podah na gampang imengerti ibagas saganup pargoluhanta. Na paduahon hita ganupan na inarga ni Tuhanta, ayat 24 das hubani ayat 25 ihatahon, adong na porlu isimbili hita ibagas goluhon. Ai ma halak sipanringis pakon pargila-gila. Mase? Anggo ihatahon parpodah ijon, ulang ma marhuan-huan pakon siparringis pakon sipargila-gila. Mase? Halani anggo somal hita manggoluh rap pakon siparringis, somal hita manggoluh rap pakon sipargila-gila, dob ai holi terjerat ma hita bani kondisi ai, na ujungni hita pe marosu ma manggila, marosu ma marringis. Parpodah mangkatahon, anggo marosu hita marhuan-huan pakon siparringis pakon sipargila, na berarti manidingi diri sandiri do ai. Na akhirni terjerat ma hita ijai, lang boi lepas be. Ujungni manjadi hasomalan ma banta marringis, hasomalan ma banta manggila, na ujungni manjadi karakter ma ai. Parpodah mangkatahon marhitei teks ni ambilanta on, ulang ihasomalkon na sonai ai. Halani itu akan merusak diri kita. Na patoluhon, ayat 26 das hubani ayat 27 ihatahon, boi do mangurupi hasoman hita, tapi harus bijaksana ibagas na mangurupi, tarlobih ibagas na laho mangutang bani halak na legan. Boi do sonon ge hita ganupan. Holong uhurta bani seseorang halani ia memiliki persoalan pasal duit. Ra hita manjamini ia laho mangutang hubani halak na legan. Hati-hati, boi do maseda hubungan keluarga, boi do maseda hubungan sesama, boi do maseda hubungan parhasomanan, halani na sonai ai. Boi do, dear tumang do homani anggo ra hita mangurupi halak na legan, tapi ulang gabe hapit hita. Parpodah mangkatahon, anggo lang mampu ia manggalari, hita na manjamini ai do use manggalari ai, bahkan boi hatahon, galaronmu ma ai marhitehon na manjual podomanmu sandiri laho mangurupi halak na legan ai. Halani ai manat, mangurupi oke, tapi harus bijaksana juga, ulang hita gabe maseda, ulang maseda hubungan antara hita, ulang maseda hubungan bani na markeluarga, tarlobih hubani Naibata. On pesan-pesan do on, pesan-pesan yang padat dan dimengerti oleh semua orang yang mendengar. Na paopatkon ihatahon bani ayat 28, ulang ma paosor batu parbalokan. On pe na marpardomuan hubani hahisapon do tongon pakon keserakahan. Anggo na diingat i huta, gati do sonai ai masa terjadi tonga-tonga ni kehidupan ni kuria in. Aha ma ai, iosor parbalokan ni juma, iosor parbalokan ni tanoh, iosor parbalokan ni rumah. Adong hinan patikni ijon, margeser gabe hujai. Robolakni mose tanohni, tanoh ni jumani bo robolakni, tanoh ni partapakanni robolakni. Lang pe da i huta-huta, bahkan negara pe dong do homani na manggosor parbatasan ni negara. Ai do ase dong tong paringoran-paringoran antara Indonesia dengan bangsa-bangsa ni sekitar, halani dong tong na manggosor parbalokan-parbalokan ai, batas-batas ni negara ai. Haganupan ai oleh karena keserakahan. Halani ai nini simbili ma keserakahan pakon hahisapon. Ulang ma osor ai. Halani lang dear ai bani goluh ni halak na porsaya. Pori dong pe mosor ai halani gempa atap halani sesuatu terjadi. Ai pe porlu do homani, hubani ise na boi paluruskon, na berkompeten untuk padearhon ai, hujai do iaduhon. Ase dame haganupan. Halani marosu do hita dame tonga-tonga ni goluhon tene. Halani hita ganupan na inarga ni Tuhanta. On pe iaturhon do, ipodahkon hubanta. Mase ipodahkon? Halani hasedaon do dobni anggo masa na sonai i tonga-tonga ni pargoluhanta. Na parpudi hita ganupan, ayat 29 ihatahon, pokut bani sagala horja. Anggo pokut ibagas sagala horja, i lobei ni raja-raja pe boi do hita marhorja. I lobei ni na sangap-sangap pe boi do hita marhorja. Mambahen na madear menjadi ibadah kepada Allah. Kolose 3 ayat 23 ihatahon, bekerjalah, hiduplah, dan berjalanlah seperti untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Hita marpambahenan, manggoluh, mangkorjahon sesuatu bani goluh on, lang laho bani jolma, tapi laho bani Naibata do. Halani ai anggo ihorjahon hita segala sesuatu horja bani goluh on adalah untuk Tuhan. Sehingga kita sungguh-sungguh ibagas na mangkorjahon ai. Dingat hita Josep. Age pe i tanoh Masir ia, totap do ia marhorja domu bani harosuh ni Naibata. Halani hidupnya adalah ibadahnya kepada Tuhan. Sehingga ia memang diberkati. Daniel pe i tongah-tongah ni pembuangan, dia selalu bekerja untuk Tuhan. Age pe lang adong na porsaya i sekitarni, tapi anggo ia totap do porsaya. Anjaha manggoluh romban bani harosuh ni Naibata. Karena dia hidup dan bekerja hanya untuk ibadahnya kepada Tuhan. Ase goluhni ai gabe ibadah. Halani ai do sihatahon ni on, pokut ma bani sagala horja na madear. Biarlah segala sesuatu yang kita kerjakan itu menjadi ibadah kepada Tuhan. Ini pesan-pesan tene, podah-podah humbani siparpodah. Dengan tujuan ase goluhta on menjadi goluh na madear, na jenges, na hinarosuhkon ni Naibata, janah boi gabe goluh na parohkon malas ni uhur bani goluhta, parohkon pasu-pasu, janah hasangapon bani Naibata. Halani ai hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, tontu pesan-pesan on domu hubani topik mingguanta, simbili ma hahisapon. Lang adong guna ni na hisapon, lang adong guna ni na serakah, justru akan membawa malapetaka pakon hasedaon do ai bani goluhta. Ninuhurta lang hasedaon, tapi ujungni gabe hasedaon do ai bani goluhta. Halani ai, segala sesuatu na merusak diri kita, segala sesuatu yang menghancurkan masa depan kita, janganlah kita lakukan. Tapi lakukanlah segala pekerjaan itu adalah untuk menjadi ibadah kepada Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu, Ham Tuhan Jahowa, Tuhan Naibata Bapa nami, bani hata-Mu na dob ondos hubannami, laho pagolpahon hanami i tongah-tongah ni goluh nami on, ase tongtong bani harosuh ni uhur-Mu, bani podah-podah pakon harosuh ni uhur-Mu. Age pe i tongah-tongah ni situasi pandemi bani panorang on, bahat do homa na masa na serakah pakon na hisapon, na boi menghancurkan goluh ni halak na legan. Tapi on pe pagolpah Ham do tongtong hanami, bahasa tugas kami adalah untuk berbagi bersama, marsiurupan i tongah-tongah ni goluh on. Ai do na iharosuhkon Ham hu tongah-tongah ni ganup goluh nami. Pargogohi Ham haganupan kuria-Mu, humbani na etek das hubani na matua, ase haganupan tongon, Tuhan, boi manggalangkon goluhni gabe galangan na manggoluh hu Bamu marhitei goluh na madear. Ase Ham ma na mambere paruhuran, pikiran, ahap na jenges bannami, sehingga kami boleh melakukan yang terbaik bani goluh nami on. Pasu-pasu Ham haganupan, Tuhan, kuria-Mu ibagas situasi na sulit on. Kami percaya Tuhan selalu memberkati kami, dan Tuhan memberikan kekuatan dan kesehatan, hikmat dan kebijaksanaan, ase mampu hanami melewati haganup na masa ibagas haganupan kesulitan on. Elek nami tongtong Bapa hu Bamu. Biarlah Tuhan turun tangan untuk menyelesaikan perkara ini. Dan kami percaya waktunya Tuhan selalu baik untuk menolong kami keluar dari situasi yang sulit on. Halani ai ondos ma Bamu ganupan, Tuhan. Ham ma manumpaki ganup kuria-Mu. Ham na mamasu-masu negara nami on, ase boi maluah humbani haganupan masa sulit on. Mamasu-masu dunia on, Tuhan, ase maluah humbani haganupan berbagai kemelut pakon hamaolon on. On ma elek-elek nami, on ma pangindoan nami, ase age i tongah-tongah ni ganup rumah tangga nami bei hanami beribadah, biarlah itu menjadi ibadah kemuliaan bagi nama Tuhan. Holong ma atei-Mu, Tuhan, on ma tonggo nami, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.